Шумбратада, кельгома Москуса и Москувонь аймакса эряйхть мокшет, эрзят. Пара мяльса тячи мон азан тиенть пара валхт оцю илать мархта, тячиень мокшень, эрзянь, сембе Россиянь мокшень, эрзянь кялень шить мархта. Афкукс, лама вастова тя илась ётафтови. Вот тейнек састь пара валхт сембе Россияста ни: и Камчаткаста, и Калининградста, и Крымста, и Москуста, сюконяма тиенть вал азан, и Петербургста, и лама вастова. И тяса, Саранскяйса, вот курокста ни ушеды инь оцю илась, тяса, Национальнай театраса, конась кармай улема, конась лемтьф сембе Россиянь мокшень, эрзянь шить лемс. Тяса минь карматама сюконяма вал азома тонафнихненди, учительхненди, конат васенце вастть занязь оцю конкурсса «Учитель года» мокшень, эрзянь кяльса. Тяса минь пара валхт азтама и ня учительхненди, тонафнихненди, конат занязь васенце вастснон, кабинет тисть, мокшень, эрзянь кялень кабинет школасост. И стак тов. Кельгома ялгат, минь земляконьке, сородиченьке, конат эряйхть Москуса и Москуть ала, мон содаса, што 24-це шиста апрельста тоса ётай оцю ила, конась лемтьф тя шити. Минь тоза, мон лична тоза срхкан, васеттяма, а тячи азан тиенть сембонди паваз, шумбраши. Тяда визде, катк фалу кайги Москуса, Москувонь аймакса мокшень, эрзянь кяльсь. Корхтада мокшень кяльса, морада мокшень кяльса. Тяда визде, уледа шумбрат, оцю ила, праздник мархта. Сюкпря.